Avek Bondie, nou pa kapav dir nou pa kapav. Amen. Aleluya. Labib dir, avek Die, nou fer bann explwa. Amen. E so konpasion, li renouvle nou sak matin. Zot kone, mo ena 65 an. Kan mo leve, mo dir, premie zafer, mo dir, Segner, to parol dir, du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit béni. E to parol dir, Segner, to konpasion, li renouvle mwa. Renouvle mo bann lezon, mo bann misk, mo bann ligaman, Segner. Tou bann arter, Segner. Debouse, Segner. Aleluya. Mo bizin bonn sante, Segner, mo kapav servi twa. Toulezour mo fer lapriyer la. Renouvle mwa, restor mwa, Segner. Aleluya. Vwala, nou pou invit le paster Padmini. Se li ki pou aport le mesaz. Aleluya. Les nou aplodi le gran Sintespri. Aleluya. Ki nou kapav konpran laparol de Die avek revelasion. Jesus. Aleluya. Mersi, Segner. Mersi, Zezi, pou zot prezans. Amen. E zordi, kan mo leve, mo santi lazwa dan mo leker. Amen. Se Die ki met sa lazwa la. Amen. San Die, mo pa krwar nou pou fer enn sourir le matin. Amen. Kelkefwa, nou pas par bann sitiasion, nou pa fer personn dimal. Nou leve, nou fer tou seki nou kapav. Me enn bann sitiasion vinn dan nou lavi kapav kraz nou emosionelman. Amen. A se moman la, amen. Nou priye, mersi Segner, mersi Zezi, Leternel, Die Toupwisan, pou sa zour la, Segner. Nou kapav konbat, Segner, avek twa, avek to lafors, avek to prezans, Segner Zezi. Mersi pou sa disan ki'nn verse lor lakrwa la, Segner, pou nou, afin ki nou kapav leve, Segner, afin ki nou kapav ena lazwa dan nou leker, Segner. Mo remersi twa mem pou loksizenn, Papa, ki to pa mem pran enn kas avek nou, Segner Die Toupwisan. Mo glorifie to nom, Segner Leternel. Mo glorifie twa e mo priye, Leternel, ki seki pou prese, se li pou sorti dan to labous, Papa, pa de mo kote, me de to labous, dan le nom de Zezi, par le pouvwar di Sintespri. Amen. Nou glorifie le Die Leternel. Amen. E kouma nou dir, Leper kontan nou. E kouma laser Naomi dir, 10000 pou tom a nou gos, me li pa pou kapav vinn pre avek nou. Amen. Amen. Nou Die, li enn bon Bondie. Amen. Nou Die, li ranpli, ranpli avek lamour. Amen. Amen. Kelkefwa, kouma laser Naomi dir, se vre ki lapremier fwa li'nn koze, me sa inn tous nou. Boukou dimoun pou rezet nou, boukou dimoun pou tronp nou, boukou dimoun pou fer nou dimal. Amen. Me avek le Die Toupwisan, nou pou kapav releve. Amen. Avan imin, zot met Die. Kan Die pas an avan, ninport ki imin pou fer twa, sa pa pou kapav tous twa. Pa dir mwa, mo kone zot tou la inn bizin pas par bann reze. Ki reze damour, reze familial, reze mama, papa, reze friendship, me zot Die avek zot. Amen. Lavi, li pa fasil. Kan nou aksepte sa Zezi la, li pa ve dir ki lavi, li pou fasil. Wi, nou pou ranpli ek lazwa. Wi, nou pou gagn tou kiksoz. Me selman, pou ena boukou de persekision. Amen. Nou pou bizin travay lor noumem emosionelman. Nou pou bizin travay avek nou, parski ena bann lespri ki koz ar nou, ena lediab ki koz ar nou, e nou ena Zezi ki koz avek nou. Amen. E fode pa zot dezespere. Kouma laser Naomi dir, nou Bondie avek nou, nou Bondie kontan nou. Si zis zot konn sa, nanye pa pou kapav aret zot. Ki dan zot travay, ki dan zot minister, ki ninport ki la. Get frer James, li ena 65 an. Me yer, kan li ale, li atrap sa mikro la, li prese, li fer enn bann mouvman, mwa mem mo pa kone si mo kapav fer sa. Amen. Li krint, parski lafaver de Die, li avek li. Amen. Amen. Zot pou remarke, kan zot aksepte Die Toupwisan, pou ena boukou bann konba. Parski pou ena bann lespri ki pou vini pou konbat zot, parski bann zenerasion inn met nou dan bann relizion, inn met nou dan bann pratik, e sa bann lespri la, li atase avek nou. Alor, kan nou gagn ladelivrans, zot pou trouv boukou kiksoz ki vinn kont zot. Amen. Me zot bizin persevere. Li enn konba. Li enn konba. E li tre inportan ki zot parl an lang minimum 30 minit par zour. Lafin li pre. Amen. Lafin li pre. Nou pre pou et anleve. Nou pre pou al dan nou pale. Pale la inn fini pare. Eski zot inn pre? Kouma apot James dir, nou bizin pa perdi letan, nou pena letan. Zezi inn dir, kan li ti retourne apre so krisifikasion, 3 zour linn releve, amen, linn resisite, li dir so bann disip, "Mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou zot." Mintnan Zezi pe dir, "Mo finn fini prepar plas la, me eski zot pre? Eski zot pre pou rant dan lerwayom de Die?" Ena bann kretien, zot atase, zot dir, "Mo pa le ale mintnan, parski mo ena zanfan, mo ena gran lakaz, mo ena loto, mo pa le kit tousala." Me fode pa nou atase, seki pe atann nou lao, li vreman pli zoli ki nou ena isi. Amen. Laba ena enn bann kouler, ena enn bann fler ki zame nou pa'nn trouve lor later. Amen. Nou pe al dan laprezans de Die, kot nou pou sou par le Saint-Esprit. Mo pa kone si zot inn deza sou par le Saint-Esprit. Me seki inn deza sou par le Saint-Esprit, zot kone se kwa. Se koumsi dire to dan enn lot dimansion dan laprezans de Die. Mo pa kone si zot inn deza danse avek le Saint-Esprit, me seki inn deza, le Saint-Esprit pran zot lekor, se pa zot ki danse, le Saint-Esprit dans dan zot lekor. Amen. Invit le Saint-Esprit dan zot lekor. Le Saint-Esprit deza la. Invit li. Invit li. Saint-Esprit, mo ena anvi twa ki pran kontrol. Saint-Esprit, mo ena anvi twa ki koze. Saint-Esprit, mo ena anvi twa to pran kontrol mo lalang. Parski boukou de fwa, par bann sirkonstans, nou gagn bann koler, nou fatige par bann sirkonstans. Zot dakor, ena bann dimoun vini, net koz ninport ar twa, to anvi, koumadir, pran enn bol, koumadir, to konpran. Me avek le Saint-Esprit, li pou kalme zot. Amen. Dir, Saint-Esprit, to dan mwa mintnan. Fer mwa vinn dous, fer mwa vinn kalm. Die kontan zot. Die li bizin zot. E la, Labib dir koumsa, ena boukou travay pou fer, me travayer li tigit. Eski zot pre? Eski zot pre pou travay pou zot Bondie? Amen. Die, li enn Die merveye, li enn Die merveye. E si zot al dan Roman, le sapit 8, le verse 38, mo ekrir li an angle, li dir koumsa, mo krwar ki neither, ki mem pa lamor, mem pa lavi, mem pa bann anz, mem pa bann demon, mem pa le prezan, mem pa le fitir, mem pa le pouvwar, mem pa laoter, mem pa the depth, nanye dan sa kreasion la pa pou kapav separ twa depi lamour de Die. Amen. Amen. Nou Zezi Kris inn vini, inn mor lor lakrwa pou nou. Zot kone, letan Moiz laba, ti tre sever. Ti tre, tre sever. Si zot al dan Levitik, nou pou al get sa enn tipe apre. Zot pou trouve ena enn bann zafer ki ti bizin fer. Pa tou dimoun ki ti kapav apros kot latant de Die. Amen. Li ti extra, extra, kouma dir zot sa? Strik. Zezi pa ti ankor vini a set epok. Alor, le Die Leternel, li pir. Li ti enn Die strik, li ankor strik. Me selman par le san de Zezi, nou kapav rant dan sa holy place la mintnan. Zot pe konpran mwa? Lontan li pa ti koumsa. Mem bann pret ki ti konsakre pou Die, ti bizin atas enn lakord otour zot, tansion kan zot rantre, zot mor laba, parski zot fer enn bann pese. Zot pa net pirifie. E lapirifikasion, zot ti pe fer atraver bann disan. Amen. Akoz sa, zot trouve, bann mizilman, zot touzour pratik sa. Alor, ena enn bann zafer ki pase kan to al dan Levitik. Levitik, kan zot rant laba, zot pou trouve enn bann ritiel, boukou de ritiel ki Die linn donn Moiz. Zot bizin swiv sa bann ritiel la. Par exanp, li dir twa koumsa, alor, ena diferan ofrann. Ena lofrann vezetal, ena le sakrifis de pe, sakrifis pardon, sacrifice d'un chef, sakrifis de kominote, ena boukou bann sakrifis ki ti pe fer dan sa letan la, ki mintnan nou nepli fer li, parski Zezi Kris, linn fini pran sa fardo la lor li. Amen. Mintnan kot nou ete, nou pa sipoze viv dan lamizer. Nou pa sipoze viv dan depresion. Parski Zezi Kris inn fini pran tousala lor li. Linn fini gagn